Bwwng bo hmñang sng raak phèèng, sng lbaat dé' phñaat akséép tloom tuyh cu' la' lôôk jwa' hmmé' rw Covid-19 da' jmw gi ni' hnoong swwp to brè yoh maak 'moon maak hèèng, tèèng an atta sng tak jwa' kap haan nap mw' pheem khwan. SPP Laav go' meh môôy pthéét sng kmlang bwp kap nèèv lm'maak raap leer yoor sng lbaat dé' phñaat Covid-19. Tèèng an ah phôn kthôp da' 'naan loh lam, kap nèèv yat tèèng be' tèèng mah dé' yông ma' psasôn gôn Laav bwwng phav. Tèèng an ah phôn sthoon to knaal viak phatthna sétthkit sangkhôm dé' saat. Nèèv raay rèèng sng brè dé' jwa' tèèng an ah cmnuan gôn tak jwa' pheem khwan 'yaang lèh. Hôôc korni tak jwa' yat sumsôn kap dwang guut ah maak glaat 'moon dé' samaat ci raproong dé' sthanakaan kak borivén kap sthaanthi srnwm. Yoor nèèv gi sng tit-taam loh lam gôn tak jwa' phñaat Covid-19 yat da' gaang ge dng meh ngoor lwak môôy dé' ratthbaan guuñ broom. 'Nay ci ah nèèv gme' ni', go' khro an bwwng bo hmñang sng ci lôr yoh to yoh gi. Ci sne hua kho' nèèv poongkan smasik koon gaang gôn tak jwa' Covid sng raksa loh dé yat da' gaang, am an smasik da' koon gaang tak jwa' phñaat Covid gi thèèm. Trget sah mme', nat tvaang gi rôông mo ñè' i' hmwan sng ah sné' 'nay. 10 nwm 20 nwm phan geey guuñ taay, sgi geey guuñ taay root sné'. Go' hak geey gaay dôk ni' né' lè'. Am meh sah rôông mo ñè' ah sné' dook, ma' 'mook an gaay. Meh sng gaay phav koon kmmun. Da' lav yoh luang baang mè hèèm bé. Sng taay gaay ni' né', ma' na faak hrlo' an ô' gaay maañ, yoor sah ô' bwan dwang hrlo' nè' nam dé' ba lav lwang gôn tak Covid-19. 'Mèèp gme' sng samaat tit-taam loh lam srnwm loh dé yat da' gaang, kap vithi tit-taam loh lam ram hrñwam dé' gôn tak jwa' da' lña' kak loh yat da' gaang tèèng nèèv me'. Lav an na hmñang, na go' leey phaak hrlo' gaay maañ sah ci dé' koon kmmun sng tèèng viak yat da' rôông mo ñè' khi, hôôc leey maañ sah khaay ywam mah grav me'. Chaay lav srme', hèèm ô' gi k'naay. Go' lav 'yook lav hooy yoh ni' lè'. Meh sng briang phaak hrlo' maañ meh hmeh 'nè taay? 'Mang go' cu' nwng sah an hak ah koon gaang tak Covid hôôc ci raksa loh dé da' gaang, dé ci ah vithi poongkan smasik koon gaang dé dé ni' am an tak jwa' Covid thèèm, gni' ni' dé ci bwan dé tèèng nèèv me'? Ge ah pe yaak hmeh, taay go' hnoong prneeng sng hèèm geey 'mook sng hèèm geey lav. Gôn yo' ge hay tak Covid hôôc gaay srnwm loh dé yat da' gaang ni' nah, toong meh gôn yo' ge ah loh lam grang rèèng, pe ah phñaat nèèv gbaang hmwan phñaat nuum hia, phñaat klan, sñè' go' pe glaat 60 nwm. Gni' sng hé' yoh kuat bwp sah dé tak jwa' Covid lèèv ni', an hak ah akaan 'naam ñè' ñè' kooc kooc, pe ah akaan hmeh, la' gôn gni' go' pe gul béng, 'moon yat 'moon mah yat môôy gôn, yat knmôôy hoong, ah hoong dé ni' nah. Rw an hak ah gôn gbaang yat rôôm hoong, go' toong meh hoong vah, pe glaat môôy gôn hoong gni' ni', an sih jaar yo' kbaar mèt broom yo' gni', go' ah akaat guut hlian bwan le', lbaay bwan le'. Go' hnoong cw ô' bwan dé lav an no hmñang lèèv. Ô, le' le'. An dông ni' khro phaak hrlo' yoh 'mook no thèèm em. An dwang gôn yo' ge grang rèèng ni' meh gôn yo' ge yoh jooy gôn yo' ge tak jwa' sng no srnwm loh yat da' gaang ni'. 'Nay an no yat ja' yo' 'yaang ñè' kbaar mèt, la' go' khrang loh dé kak loh dé hmwan kap gôn yo' ge tak jwa' ni'. An ro' brè kndôp muh kndôp tnoh jwm jwm ñaam jwm jwm véla. Viik viang pe an ñak yo', pe an jong kndrwang rôôm yo'. Hrniip sndèh go' pe an rôôm yo', pe an be' mah broom yo'. Tèèng anamay jo' oot jo' ra. Hrniip sndèh sng be' sng mah meh go' dé hak dôk dé hak tèèng dé. Trget lian lè', gôn sng jooy gôn tak Covid go' ci bwan dé kak loh dé hmwan yo'. Meh lè', yoor gôn gni' ni' meh gôn yo' ge yat léh gôn tak jwa' maak prveey briang rw meh C1. La' gôn gni' ge ci bwan dé yoh kuat sook jwa' Covid 3 mw' cro 5 mw' me' môôy bat, phwa ci bwan dé kuat 'yèèng sah tloom tuyh dé' gôn gni' ni', yo' ge meh C1 lav va gôn yo' ge yat léh gôn tak jwa' maak prveey briang ni' nah. Lav sah tloom tuyh dé' ge ni' yar nèèv me', dé' no ni' yar nèèv me'. An hak tak jwa' go' ci bwan dé ñèèk, yoh kak loh, yoh khrang loh dé môôy 'moon, ge ci bwan dé tit-taam, la' ge ci yèèng 'yaang rgèng khéng khat dôk srme'. Hnoong ah hmeh thèèm na' sng i' ci bwan dé lvang, phwa am an gôn da' koon gaang tak Covid yo' gôn sng tak jwa' ni'? Hnoong ah maak nèèv thèèm 'nay, lav srme' go' meh an viik an viang, pe an gôn yo' ge thav yo' ge kè, pe an koon ñè' yat léh ar khéét gôn yo' ge tak Covid yoh kak loh yoh khrang loh ni'. Yoor lav gôn thav kap koon ñè' gni' meh gôn yo' ge tak jwa' phñaat bwan ngaay. Da' hlông sah jwm gôn an ro' brè kndôp muh kndôp tnoh jwm jwm véla jwm jwm ñaam. An sah gôn da' koon gaang dé' tak Covid, coom aay trget yat da' kung i' ni' nah, grèèm maak go' lav lwang 'manha sé' jong hoong ôm rôôm yo' ni' lè', meh ah? Meh lè', gni' go' hnoong ah maak gaang sng ah hoong muum ôm ah hoong vit rôôm yo' ni', ah knmôôy hoong. An ni' ni' i' ci tèèng nèèv me'? Ge go' hak ah ngoor, an i' hak dwang hrñwam ro' broom yo' dôk srme'. Hèèm ci khro lav 'manha hoong muum hoong ôm rw hoong trmoong kaal. An hak gaang gme' ah vit maak hoong go' an ñèèk yo' jong. An ah vit rw hoong ôm ni' knmôôy hoong Go' an gôn yo'ge tak jwa Covid ni' jong hoong ôm gni' meh gôn knswt briang, da' jwm jwm mw. An hak kmpông vit ni' meh 'mèèp sak khôôk. An hak kmpông vit ni' meh 'mèèp sak khôôk. Go' khuan kndap, cmdrwp kaal, jwm jwm bat. Hôôc hnggooy pwat ôm pic. Yo' gi ni' go' phwa pe' an phñaat ni' ge tmsér hlian da' nook, la' go' pe' an phñaat ni' brè. An joh ra ti' dng ni' dng ni', dé' ôm s'aat, ro' s'mu, dé' buuc 'yaang ñè' tong meh 75% ni', joh ra phwa an ge s'aat le'. Neeng lèèv mat gi nah, ci mook an ma' neeng. Taay hèèm khro maañ 'nè, ô' méc khaav lav sah ah gôn kung i' kap kung no, yat da' kung tal ni' nah. Ah maak maak gôn yoh sook tèèng viak yat da' kung briang pthéét briang meh rw, méc sah. Yat da' ni' ni' go' ah koon hnwm dé' mé 'nè meh rw? Bwan khaav gaay ngwan da' me'. Am ah dook koon hnwm ni' nah. Ah loong gôn kung i' ni', cmnuan dèèk sng yoh. Lav bu dé ni' go' meh gôn kung tal. Maak gôn go' vér gaay lèèv. 'Nay go' sôôk le'. Am ah me' tak Covid gaay. An tak gaay ni', ôôy, am neeng sah ci hoong phéng gme' an hèèm bi hmñang lè'. Yoor sah gôn kung i' gu' muan dé. Ñaam me' go' sloong, smdoot yo'. An hak ah gôn tak ni' eey, doom lôôl lè'. Go' hnoong ah thèèm va sng i' ci neeng uun, da' koloni ah gôn da' koon gaang tak Covid, hôôc ci raksa loh dé yat da' gaang. Go' hak ah maak 'nay, hèèm go' geey lav lèèv. An jwm gôn ni' an smkhan dôk srme', an ro' brè kndôp muh kndôp tnoh. Da' ñaam ro' lèèv, da' ñaam dé ci moot pic ni' nah, ñaam ci pic go' an pic an ge ñak vithi. Yoor lav, brè gni' ge meh môôy jw sng ci brè jwa phñaat yoh an briang gôn gbang bwan. Am khavcay sah ge srông jwa yoh coro gôn gbang bwan nèèv gme'. Ge yar ca' ké, gôn gme' yo'ge tak jwa Covid, jwa phñaat gni' ni', ge ci yat da' kluang ôm t'a' ôm muh. Sng yo' gi ni' ge ci tèèng an da' ñaam dé tm'èh ni' nah ge ci tmsér hlian da' ñaam dé tm'èh, da' ñaam dé hngkoot ni'. An dé ro' brè kndôp tnoh, phñaat ni' ge go' ci tak yat da' brè kndôp tnoh, ci pguut da' kluang loh dé bwan. Ge yat hreng bwan grav me'? Ci hreng rw pe' hreng gni' ni', ge go' khwn gap 'moon yat 'moon mah dé' dé ni' lè'. La' go' khwn gap dé klat khraang loh dé bwan le' grav me'. Brè sng kndôp muh kndôp tnoh ni' go' hmwan yo', an jong lèèv an pic da' day 'yaang le' le'. An pic da' thang tmhmwl le'. Le' sme' ni' an ñèèk yo'. Tmhmwl dé' gôn tak jwa go' an uun môôy 'moon. Tmhmwl dé' gôn yo'ge pe' tak jwa uun môôy 'moon. Hôôc le' ro' da' day 'yaang kmhmut le' le'. Go' yoh pic da' thang dwang cndrwp crwp an ge hnèn hnèn an ge le' le'. Knhni' sng yoh pic tmhmwl lèèv go' an ra ti', ro' s'mu, ro' ôm 'ya ra ti' le' le'. Hôôy, lam'maak ke. 'Nay go' am yaar hmeh dok. Go' am ah me' sah cu' tak, yoor sah tak Covid, an sôôk le' go' am haan. 'Nay dé go' pic véla, pic kmuul ksông yoh srnwm. Mang gôn go' côn ngo', côn bi neeng nèèv ci yat da' ho lè'. Sng dé séh dé' jong, hmwan dôk tô', dôk sndén, dôk jrap. Sng dé séh jong ni' déh, dé go' ci bwan dé ra an ge s'aat jwm mw, hmwan yo' bô'? Meh lè', smkhan an joh oot joh phrèèv 'moon dé yat, 'moon dé ngiim ni' nah. Hmwan dôk da' jrap da' tô', 'moon dé mian kndrwang séh, kndrwang jong, kndrwang hngkô', kndrwang van, joh oot joh ra prlông ñè', prlông hnam. Lav sme' go' 'moon cndrôh, 'moon dé 'mit ñuut guut ñuut hlian ni' nah, da' prlông ni', da' prlông hoong ôm go' hmwan yo' an mian an ra. Da' vit rw da' hoong ôm gi ni', go' khuan dwang ôm roong srvaak kap ôm 'ya fook klook, ah sng khém khun ni' 5%. Atta suan, ôm 'ya fook klook 1 suan to ôm s'aat 99 suan, rw ôm 'ya fook klook 10 cc to ôm 1 lit. Hôôc la' dwang gaay srvaak yo', dwang yoh oot, dwang yoh thu. Yo' gi toong meh gôn tak jwa meh gôn yo'ge hak tèèng dé. Pe' an briang tèèng an dé. An tèèng da' jwm jwm mw. Môôy mw tèèng maak bat go' hèèng le'. An lav root meh kndrwang hngkô' kndrwang van, hmwan dôk meh tèèp, meh brè, meh 'moon sng dé dam, 'moon dé sih dé ngiim hmeh ni' nah, brè oot loh oot hmeh gi ni'. Da' ñaam puh go' an ro' s'mu, ro' fèp thammada go' bwan, ra ôm s'aat go' bwan. 'Nay pe' an hntaar srvaak briang, dé hak hntaar dé' dé môôy gôn bu dé. Yo' gi ni' gôn yo'ge tak jwa phñaat go' ci meh gôn hak tèèng dé ééng, pe' an khri' la' go' pe' an gôn gbang tèèng an dé. Haay, an Covid am lôôc, ngoor ci yoh sook dé' mah gaang khw ci am ah lèèv nwm gi. Yaar sng trnèèm eey, cu la mè dé. Go' lav ni' lè'. Ani' ni' go' ci khro meh koon hnwm thav phav hông mo ñè' ni' lè'. Khak bi dé la' boh mat gi. Bwwng bo méc hmñang sng rak phèèng, yoor hlak kaan kak loh ge meh nèèv cmpén ci bwan dé ñèèk hlian caak sangkhôm, gôn yat léh kéh yéér. Ci meh nèèv me' go' 'nay, nèèv camkat da' 'moon tèèng be' tèèng mah, yoh gaay slaay véc dé' tèla gôn ni', ge ah ngwan khay, ah nèèv sm'maay ge taang yo'. Bu dé ni', laang gôn yat gaang kn môôy hlang, ah gw' gôn yat mah broom yo'. Yoor nèèv gé, dng keet ah hrlo' maañ 'yaang maak khwn sah, ñaam gôn da' koon gaang ah môôy gôn môôy me' tak Covid, ci bwan dé kak loh borivéén, raksa loh yat da' gaang. Gni' ni' ci bwan dé dôk tèèng nèèv me' ge dng ci le', dng ci am ah hrlo' siang, tèèng an gôn yat da' koon gaang ni' tak jwa ni' dèk srme', rw am ah gôn tak môôy go' hèèng le'. To kap banha gi, ñaam bwwng bo bwan dé hmñang sng lôr yo' dé' Ttun kap hèèm Bi', hôôc bwwng bo go' ci trget neeng sah, buk gôn sng tak jwa Covid-19 ci bwan dé kak loh tit taam loh lam srnwm dé yat da' gaang ni', ci bwan dé poongkan nèèv gme', phwa am an gôn da' koon gaang dé tak jwa Covid thèèm. Hôôc da' hlông, dwa mé' tit taam hmñang lwang kiav kap sng kak loh srnwm Covid-19 gni' ni' bwan toon to yoh. Da' hlông, yat da' gaang, an i' am sm'maay, yoor am ah me' pootphay, an i' am pootphay. Yoor hrlo' pén huang dé' ôngkaan CARE nanasaat tèèng viak yat da' Laav.